Tɛnígbe xwejísun ɔ́ sín azǎn 2gɔ́ ɔ́ gbe wɛ mǐ ko ɖe é hɔn mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kú dó gan e ɖo xixo wɛ é. Nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, Fɔngbe gan xo ɖo Matin Libre TV jí. Xóta lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo e nyí Israël, Amelíka sín to ɔ́ kpánta Iran sín to ɔ́ é ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ dɔ̌n din, azǎn atɔn nɛ́ bló wɛ kó ɖe nɛ́. Gbɛtɔ́ ɖo matíntɔ́ nyí wɛ, nǔ lɛ́ɛ ɖo gbǐgblé wɛ gěgé. Lo ɔ́, ényí è ka yi fɛ bó yi kpɔ́n Mɛwigbéjí dě ɔ́, akpá mǐdɛɛ tɔn xwé ɔ́, afɔkú tɛ́ ka hɛn ɔ́ ná tɔ́n sín nǔ mɔ̌kɔtɔn jijɛ dɔ̌n mɛ káká bó ná dlɛ́n afɔ wá mǐdɛɛ gɔ́n dě a jí ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Amzat Abdoulaye Déou, éyɛ́ ɔ́ xó mɔ̌hun sín xó wɛ é nɔ ɖɔ gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mi ná tunwun ɖɔ lé mǐ lɛ́ kɔ wá to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó sɔ́mǐ sɔ́mǐ xó wú, sɔ́mǐ sɔ́mǐ togán tɔn, togán wɛ è nɔ sɔ́ nɛ́. Toví tosi e ɖo Kútɔ́nu kpódó Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖě kpó ɔ́, nɛ̌ yědɛɛ yě ka ɖo biba wɛ ɖo togán e ná wá gǎnzinkpo ɔ́ jí ɔ́, xó tɛ́tɛ́ ba yě ka ɖe ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu a jí ɔ́, mǐ hɛn antenne ɖo ayǐ ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ mɛɖé mɛɖé ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ ɔ́, lě e ba gbɔn yědɛɛ ɖe ɔ́, yě ɖɔ bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ lobo ná gɔ́ nú élɔ́ lɛ́ɛ. Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n yě sín kan nú mi. Fí e xó ɔ́ jɛ din é ɔ́, logozo yi ahwan bo yi gǎn dó ajaja mɛ mɛ, ɖó é sɛ hǔn yi aga ɖésú, é jɛ hǔn sɛ aga jí. Ɖó ɖo Mɛwigbéjí dě ɔ́, nɛ̌ nǔ ɔ́ ka ná dlɛ́n asá gbɔn káká káká bɔ é ná nyí afɔkú nú mǐ ɖo ali ɖé ali lě nu a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwíyɛ́ bɔ mǐ ɖo zizɛ ɖo dě, ɖó nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo Israël, Amelíka kpánta Iran sín to ɔ́ ɖo dɔ̌n é ɔ́, é gbɛ́ gbǎ lobo ɖo yiyi wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é zɔ́n káká bɔ mǐ gbɔ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Amzat Abdoulaye, éyɛ́ wěma e kplɔ́n dó ali nɛ́ ɔ́ nu bɔ nǔ mɔ̌hun e nɔ jɛ ɖo to lɛ́ɛ tɛ́ntin é xó wɛ é nɔ ɖɔ. Mǐ kan xó byɔ́ gbɔn alǒkan gɔ́n. Mɛɖaxó Romuald Hounhoui, é wɛ ylɔ́ mɛɖaxó sɛ́ dó kan xó byɔ́ ɖɔ a, nɛ̌ jijɛ ɖo togúdo mǐ sise wɛ. Agbǎ ɖɔ nǔ ɖo dě ɔ́, so nɔ ɖɔ nǔ ɖo dě, bɔ è da ɖě sɛ́ dó dě ɔ́, è nɔ da ɖě sɛ́ dó dě ɔ́, afɔkú tɛ́ ka hɛn ɔ́ ná nyí nú Mɛwito lɛ́ɛ, ɖo tají ɔ́ Mɛwito e ɖo xu lɛ́ɛ nu dě lɛ́ɛ é? Akwɛ́zínkan ɔ́ ná lí dǒ ɔ́ ná vɛ́ wǔ, ɖó nǔ gěgé tíin bó gbɔn ajɔ̌ sín ali nu bó nɔ gosín to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bó nɔ wá mǐdɛɛ gɔ́n dě. Hǔn ajɔ̌ sín ali nu ɔ́, é ná vɛ́ wǔ ɖésú, ɖó è nɔ yi kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, gbɛ ɔ́ mɛ din ɔ́, ajɔ̌ sín ali nu ɔ́, nǔ ko ɖo nǔ xo dó nǔ wɛ xóxó, ɖó nǔ e ɖo gbǐgblé ɖo ayǐ ɔ́ jí dɔ̌n é ɔ́, é sɔ́ ɖo hwihwe wɛ ǎ. To e nyí Mɛwito lɛ́ɛ é ɔ́, zaanɖé din ɔ́, nǔ gěgé tíin bó ná jɛ axivɛ́ jí ɖo Mɛwigbéjí dě. Mɔ̌ jɛ́n wɛ kalozín kpódó nǔ e lɛ́lɛ̌ dó é tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ kpó ɖésú ɔ́, é ná vɛ́ axi, ɖó to e nyí to bɔ è nɔ ylɔ́ détroit d'Ormuz lɛ́ɛ é ɔ́, yědɛɛ din ɔ́, kalozín ɔ́ nɔ gosín yědɛɛ gɔ́n sukpɔ́ hú gǎn to gěgé. Nú è sɔ́ 100 ɖó te ɔ́, é nɔ ɖibla yi 30 mɔ̌. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ná jɛ axivɛ́ jí ɖo Mɛwigbéjí dě ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ tɛ ɖɛ̌ jí, ɖó fí e é nɔ gosín tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, ali nu gěgé ɔ́ é gblé. Bónú é jɛ hɔn sú jí ɔ́, ami ɔ́ gbǎ tɔn é ná yí kwɛ́. Fí e è nɔ zé gbɔn, gbɔn jɔhɔn mɛ wɛ a, fí e è nɔ zé gbɔn, gbɔn tɔjíhún jí ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. To e nɔ xɔ gbɔn fí énɛ́ lɛ́ɛ kpɛkpɛ é, Benɛ́ to mǐtɔn wɛ a, Sénégal sín to ɔ́, Côte d'Ivoire sín to ɔ́, yědɛɛ yě ná jɛ wǔvɛ́ se jí ɖó akwɛ́ ɔ́ ná vɛ́ axi, jɔmɛhún ná zé wá é ná vɛ́ axi, mɔ̌ jɛ́n tɔjíhún ná zé wá é ná vɛ́ axi é nɛ́. Hǔn Mɛwigbéjí e ɖo xu lɛ́ɛ nu dě lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ gěgé tíin din bó ná jɛ akwɛ́ yí jí. Ɖo nǔɖuɖu alɔxágbɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ná vɛ́ wǔ gěgé, ɖó nǔ gěgé tíin bó nɔ gosín to énɛ́ lɛ́ɛ mɛ dɔ̌n bó nɔ wá to ɔ́ sín afɔ gǒgɔ́ dě ɖo Mɛwigbéjí, ɖo tají ɔ́ Mɛwito e ɖo xu lɛ́ɛ nu lɛ́ɛ é. Yovólínfín énɛ́ lɛ́ɛ din kpó nǔɖé nǔɖé kpó din ɔ́, axivɛ́ gbé wɛ é ko já xwíí ɖɛ́. Wá yi ná jɛ ayǐ sín ali nu ɔ́, mɛɖaxó dó zǒgbéjí kpó ɖɔ mɛ jlé nɛ́ ɔ́ ɖésú din ɔ́, yě mɛ e nɔ wá tɔ́n dó to jí ajiji mɛ bó nɔ xo alǎnú ɖo to lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gbɔn yɛkán élɔ́ mɛ din bó ná ɖɔ émí ná xo alǎnú ɖo to ɖé to ɖé wú. Mɔ̌ jɛ́n to ɖé to ɖé ná cí te bó ná ɖɔ jlé a fí e nǔ ɔ́ jijɛ din ɔ́, mǐ ma gbɔ xo dó dě a, mǐ ma gbɔ jɛ mɛ lě jí a, mǐ ma kpɔ́n dó kpɔ́ e mǐ nɔ nɔ ɖo sinsɛn sín akpáxwé ɔ́ bó ná xo dó dě a jí ɔ́, nɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ná jɛ jijɛ jí. Union européenne sín akpáxwé, CEDEAO sín akpáxwé din ɔ́, nɛ́ ɔ́ ɖésú din ɔ́, é ná vɛ́ wǔ ɖó mɛtɔn ná jɛ wezun kán jí. Hɔn fí hɔn gbɔn ma ɖe. Fí e mǐ ɖe fí din é ɔ́, Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ kpó nǔ bǐ kpó ylɔ́ mǐ ná ɖe bó ná ɖo vivɛ ɖɔ mɛ jlé azǎn atɔn nɛ́ kó ɖo bǐbló wɛ nɛ́, bónú ní ma dlɛ́n asá lobo nú xɔxɔ tɔn ɔ́ é ní wá dě ó. Mǐ ná gosín nɛ́ ɔ́ jí lǒ ná lɛ́ kɔ wá to mǐtɔn mɛ fí mɛ. Sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ din. Sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ mɛ jlé Wadagni, Talata yě xweyǐgbe a? Hǔn gbɛ̌ta ée ná yi hunhun ahǒjá ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ mɔ̌kɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è ko to yě tɛnmɛ tɛnmɛ káká sɔ́yi ɖó. Hǔn mǐ kan xó byɔ́ mɛɖaxó Sɛ́jló Agbannɔ, éyɛ́ ɔ́ nǔ e wá ɖ'é jí wɛ é wá ɖo Matin Libre TV fí, bɔ mǐ kan xó byɔ́ ɖɔ a, sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín ahǒjá hunhun togán tɔn e jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n é ɔ́, mɛɖaxó, nɛ̌ hwidɛɛ ka mɔ gbɔn jí? Éyɛ́ tínmɛ kpó ɖɔ mɛ jlé nǔgbó lé ée émí mɔ gbɛ̌ta ée è to ɖo fínɛ́ é ɔ́ lé é hwɛ́n nú émí, ɖo tají ɔ́ ée émí mɔ togán Patrice Talon sín nyǐkɔ ɖ'é mɛ ɔ́, hwɛ̌n e ka hwɛ́n nú émí din é kún nyí mɛcícá ná ó mɛ, nǔvíví nú mɛ sín nǔ wɛ nyí bɔ émí ko ɖe din. É víví nú émí ɖó étɛ́wú ɖɔ nǔ e mɛɖaxó ɔ́ ko bɛ́, azɔ̌ totobu e mɛɖaxó ɔ́ ko wa káká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, kpódó mɛ e nɔ akpá tɔn bó wa azɔ̌ xá ɛ xúzúxúzú bɔ é ɖeji dó yě wú, ɖo tají ɔ́ Wadagni énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, lé kan gbɛ dó kan azɔ̌ e è ko dó sin ɔ́ tɔn nu wɛ é ná nyí, bɔ mɛɖaxó ɔ́ é ná hǔn, é ná gbɛ kan dó nǔ ɖé din. Ɖɔ lé e azɔ̌ ɔ́ ɖó ná ɖó nukɔn yiyi ɔ́, mɛ e sixú sɔ́ ɖó fínɛ́, bɔ jiɖiɖe ɔ́ jɛ́n é ná sɔ́ ɖ'é jí. Hǔn ée mǐ mɔ ɔ́, é hun xomɛ nú mǐ, mɛ e ɖo aga, bɔ mǐ ɖo yɛ tɔn mɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́ ɖo gbɛ̌ta mɛ ɖo aga. Mɛ e ka ɖo gbɛ̌ta ɖokpó énɛ́ mɛ ma ná hun ahǒjá ɖo sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɔ́ sín hwenu nú wá ɖ'ayǐ ɖo tɔn é ɔ́, ɖɔ lé è kpɔ́n lé sɔ́mǐ sɔ́mǐ mǐ bló gbɔn gǔdo din, bɔ é nyí mɛ e ná sixú nyí ɖɛ̌mɛnú alǒ mɛ e ná sixú nyí tokpɔnlagán tɔn kpó tokpɔnlaví énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí kpó ɔ́, lé mɛ e nyí mɛ bɔ è sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bɔ è sɔ́ ɖo gbɛ̌ta ɔ́ mɛ, ɖó toví tosi e ɖo xá ɖé xá ɖé mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖě jí dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ zɔn yětɔn, bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ nú yě. Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ́n sixú lɛ́ vɔ́ nɔ fínɛ́ din, bó ná wa azɔ̌ ɖokpó e è wa bó ɖuɖu ɖ'é jí ɔ́ nú togán sín sɔ́mǐ sɔ́mǐ ɖé jí. Énɛ́ ɔ́, é ná nyí nǔɖé bó kpa mɛ ɖésú titewungbe. Hǔn énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́ lé mɛɖé mɛɖé nyí gbɛ̌ta ɖé gbɛ̌ta ɖé, bó wá ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpa kpó wɛ bó sukpɔ́ ɖésú titewungbe, mɛ e ko nyí gbɛ̌ta ɖé émí ɖɔhun din, bó wá ɖo UP le Renouveau mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, mɛ bǐ ná wa azɔ̌ sín, bó ná sixú kplé ahwan, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, è ɖǒ ná tɔ́n, bó ná yi dó wěma gbǎ lě e ná nyí gbɔn é ɔ́, lě énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è nǎ bló, mɛ ɖa xó ɔ́, é ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó dó zǒgbé jí káká sɔ́ yi ɖó bɔ lě e víví n'i gbɔn é ɔ́, é tɛ ɖɛ̌ jí ɖo fínɛ́ ɖɔ gbɛ̌ta énɛ́ gbɛ̌ta ɖagbe bǐ xwí wɛ é nyí. Sɔ́mǐ sɔ́mǐ sín xó wɛ mǐ ná ɖɔ, ɖó è sɔ́ bó bló bó tɔ́n bó yi sɔ́ wěma dó gbǎ ɔ́, è bó nɔ sɔ́ togán, togán yi azɔ̌ ɔ́ mɛ, nǔɖé nǔɖé wɛ toví tosi lɛ́ɛ ná ɖo biba wɛ ɖo gɔ̌n tɔn a? Hǔn ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, mǐtɛɛ ɔ́, mǐ zɛ hwɛ̌ bó yi ayǐ ɔ́ jí, bó kan xó byɔ́ toví tosi ɖéeɖé a, togán e è ka ná sɔ́ ɖo sɔ́ e jǎwe ɖo nukɔn tlóló mɛ tɔn é ɔ́, tɛ́tɛ́ ba mi ka ɖe ɖo togán mɔ̌hunkɔtɔn sí, azɔ̌ tɛ́tɛ́ ka sixú wa, bɔ é hun xomɛ nú mi toví lɛ́ɛ a jí ɔ́, kwín we ɖé yětɔn yě ɖɔ xó, mǐ ná kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. Togán yɔ̌yɔ́ ɖě jǎwe Benɛ́ɛ to tomá wɛ yě nyí, mɔ̌ jɛ́n nyɛ ná mɔ wɛ. Ní togán ɔ́ ka wá ján wɛ ɔ́, fí ɖé lɛ́ɛ tíin, bɔ toví lɛ́ɛ yě ko xɔ ayǐgba bó ɖo fí ɖokpó. Yě ní tɛ́nkpɔ́n courant ní wá fí ɖɔ, yě ní ba yi courant sín tɛnmɛ dɔn courant byɔ́ vǐ lɛ́ɛ ɖɛ́, bó tɛ́nkpɔ́n démocratie mǐtɔn ní wá ɖi ka année 90 ɖɔhun. Parce que nǔ e mǐ mɔ mǐ te din ɔ́, mǐ ma mɔ kpɔ́n gbeɖé ɖo gbɛ mǐtɔn mɛ. Nǔ e yě nywɛ́ ná byɔ́ togán ɔ́ nɛ́. Ní bó tɛ́nkpɔ́n ɖe mɛ xomɛvɔ́nɔ ɖě ɖo gankpá mɛ lɛ́ɛ tɔ́n, parce que é ma nyí mɛ e ɖo gankpá mɛ lɛ́ɛ bǐ wɛ wa danǔ. Bó tɛ́nkpɔ́n ná nɔví mǐtɔn, mlawo mǐtɔn lě ɖo togodo lɛ́ɛ, yě mɛ kpó ní gɔ wá to mɛ. Ná liberté ní tíin jlokoko. Mǐ jɛ jlokoko. Parce que ní è zé presse mǐtɔn, journaliste gěgé lɛ́ɛ kú. Bɛ́ sɔ́n 2016 gbɔn, mɛ gěgé kú to journal presse écrite mɛ. Parce que gbɛtɔ́ nɔ ɖu 250 000 francs, yě sú azɔn kpá lɛ́ɛ lɛ́ɛ, bɔ é ɖɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wá to 50 000, 40 000 francs ɖu. Un byɔ́ togán ɖé ná wá ján wɛ ɔ́, ní tɛ́nkpɔ́n bó jlá nǔ e ɖo démocratie ní wá tɛn tɔn mɛ, bó ná acɛ presse écrite lɛ́ɛ, ní ma nyí ɖɔ kó yě nɔ kpɔ́n nǔ kpɛɖé kpowun. Nǔ e yě ɖɔ nǔ e nyɔ́ nukún e dɛ tɔn mɛ, wú jɛ́n yě ná ɖɔ. Yě ma kán yɛ ǎ. Yě ná hwlé mɛ wúzɔ yě ná sú journaliste, yě ná sú journal xwé ɖɛ. Ní tɛ́nkpɔ́n yi Mawu dó vɛ. Mɛ toví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖo bibyɔ́ togán yɔ̌yɔ́ ɖě jǎwe ɖɔ ní kpɔ́n fí ɖě e osin hwedó, abǐ courant hwedó lɛ́ɛ. Ɖó fí ɖé lɛ́ɛ ɖe, courant ko yi fí bǐ ǎ. Fí ɖé lɛ́ɛ ɖe, osin ɖe ǎ. Nú mǐ ná kpɔ́n, ali ɖé lɛ́ɛ ɖe, bɔ nú é nyí ali kléwún kléwún tlɔ́n Calavi kan mɛ, bó gbɔn Zinvié bó dó yi Xɔgbónu ɔ́, ali énɛ́ ɔ́ nyí ali ɖé bɔ é yá, bɔ è bló ali gbɔn fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyɔ́, bɔ mǐ xweyǐgbe Xɔgbónu, é nyí ɖɔ mǐ ná ali lɛ́ gbɔn Kútɔnú hwɛ̌ ǎ. Donc azɔ̌ kpo ɖo to ɔ́ wú, mǐ tuun ɖɔ azɔ̌ wa gbé é jǎwe. Jɔ̌ nú jɔ̌ja lɛ́ɛ sín azɔ̌ ɖě ná wa ɔ́, football mǐtɔn é yi do tawun. Fínɛ́ wɛ un ná yi gbehwan ɖó, bɔ nú é kpɔ́n côté fínɛ́ nú mǐ ɔ́, é ná nyɔ́. Ɖó vǐ lɛ́ɛ nɔ ɖó jo. Ɖó ɖěe nǎ byɔ́ ɛ ɔ́, axi ɖě mɔ ɖɔ axi e xe ɔ́, é ɖo problème ɖó nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, ní jalě, bó yi côté fínɛ́ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Ɖó nyɔ̌nu lɛ́ɛ nú è yi fí ɖé bó lɛ́ kɔ ɔ́, é nɔ víví nú yě ganjí, bɔ mǐ mɛ papa lɛ́ɛ ɖésú mǐ nɔ ko nǔ ɖo xwégbe. Toxomɛ ná mɛ sín côté ɔ́, ní lɛ́ vɔ́ nyi kɔ kpɔ́n fínɛ́ lɛ́ɛ. Toxomɛ ɔ́ ɖo mǐ mɛ wɛ, mais é hwe kpɛví ɖé. Mǐ ná gosín toxóɖɔ sín ali nú vǐ dégbédégbé bó ná tínmɛ mi kpo ɖɔ mɛ jlé gbɛ̌ta ɖé tíin, bɔ Glɛ̌nsi mɛ é wɛ è ylɔ́ nyǐkɔ́ étɛ́ tɔn dó: It is my childhood. Gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ din ɔ́, xwe ɖé tíin bó nyí Zofínkplɔ́sun e mǐ dó gǔdo wá yi sín xwe bɔ è nɔ ɖu azǎn tɔn 14gɔ́ ɔ́ gbe, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Saint-Valentin bɔ é nyí wǎnyíyí sín xwe bɔ mɛ bǐ nɔ wezun jí. Yědɛɛ ɔ́, yɔkpɔ́vú e ma sɔ́ ɖó tɔ́ bó ɖó nɔ ǎ é, tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ nɛ́ mɛ, é wɛ yědɛɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé émí ná ɖu xwe énɛ́ ɔ́ ná ɖo wǎn yíyí mɛ, ɖɔ nǔ wǎn yíyí ɔ́ lé fí e é bɛ́ sín ɖo mǐ lɛ́ɛ nukúnmɛ é nɛ́. Tántɔngɔ́ ɔ́ ɖíe, bɔ è sɔ́ nyi te bó ɖo blǒ wɛ, bó sun nyǐ ɖɔ Children Valentine's Day, Saint Valentin des enfants, é nɛ́ ɖě dɛ ylɔ́ ɖɔ é nɛ́ mɛ, ɖó mǐ ná ɖu Valentin ɔ́, bó nyí wǎn yíyí sín xwe ɔ́, yɔkpɔ́ kpɛtítí lɛ́ɛ gɔ́n wɛ mǐ ná sɛ́ wǎn yíyí xwe énɛ́ ɔ́ dó. Mi mɔ lě mi ko yɛ lɛ́ɛ mɛ gbɔn é, weɖúɖú, asíkpɛ́, wǎhan, énɛ́ ɔ́ xomɛhunhun ɖésú wɛ nyí bɔ yě bló ɖo fínɛ́. Nɔ e Christelle Fɛ́mi Agbanglá é wɛ to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖo tántɔngɔ́ ɔ́ bló wɛ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé vǐ e ma sɔ́ ɖó tɔ́ kpó nɔ kpó ǎ é ɔ́, tinɔ lɛ́ɛ è nɔ wɔn yě alɔkpa ɖé, ɖɔ wɛ zɔ́n bɔ yědɛɛ ɔ́ ɖi sa gbɔn fí e nɔ yí vǐ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ dó así bó nɔ hɛn lɛ́ɛ é, bó to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xá yě, bɔ nǔɖuɖu e jɛ xá é, lě e è nǎ sixú lí bónú yě gbɔn bó ná dó awǎjijɛ nú yě ɔ́ lě è nɔ to. Mɔ̌ jɛ́n yɛ kan énɛ́ mɛ xweyɔ́xweyɔ́ lé è to nǔnyiɖomɛ ɖé alɔkpa ɖé, bó dó sɔ́ ajɔ ɖé ɖé ɖó te bɔ yě mɛ e ná gosín xwé e nɔ kpé nukún dó tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ bó ná wá to tɔn mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ nyi nǔkanbyɔ́ klénklén e è nɔ ko kplɔ́n ɖo wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ dó yě. Énɛ́ mi mɔ vǐ lɛ́ɛ, yě ɖo xó kanbyɔ́ yě bɔ yě ɖiɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́, nɛ̌ hwɛ tunwun nǔ lě ɔ́ gbɔn, nɛ̌ hwɛ tunwun nǔ lě ɔ́ gbɔn bɔ é ná zɔ́n dó bɔ è nǎ dó wǔsyɛ́n lanmɛ nú yě, bó ná ná yě ajɔ ɖé ɖé, nǔ ɖé ɖé. Hǔn yě mɛ e ɖu ɖ'é jí ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, ajɔ ɖé ɖé fínɛ́ ɔ́, è dó yě ɖo fínɛ́ dó awǎjijɛ nú yě, bɔ xomɛ hun yě ɖésú titewungbe. Xomɛ hun yě. Nɔ e Agbanglá é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ wa énɛ́ bǐ bló wɛ é yi ɔ́, é kún nyí nǔ vɔ̌ wú wɛ zɔ́n mɛ, ɖɔ wǎn yí tɛnmɛ tɛnmɛ ɖé ɔ́, è ɖǒ ná ɖe xlɛ́ vǐ mǐtɔn e ɖo tají ɔ́, tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ. È kún sɔ́ wá ɖó mɛ ɖé ɖɔhun wɛ nɔ cí, é cí ɖɔ wǎn yí ɖɔhun có ɔ́, to nukún wɛ a mɛ bǐ ka ɖo kanxɔ mɛ jí. Hǔn é zɔ́n émí ɖésú ɔ́, gbɛ̌ta émítɔn, émí ná bló émí lɔ mɔ̌ tɔn sín akpáxwé sín afɔ e bɔ émí ɖo ɖiɖe, yě mɛ wá dó tɔn nǔ fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, yě hwe ǎ bó gosín fí ɖé fí ɖé, vǐ e tɔn ta lɛ́ɛ é ɔ́, è xa yě ɖo fínɛ́ bó to lě e lɛ̌ ná nyí gbɔn é, nǔnyiɖomɛ e è sixú bló nú yě, nǔ e è sixú kanbyɔ́ yě, yě mɛ e gosín fí ɖé fí ɖé fí wá lɛ́ɛ ɖo bǐ xwíxá, è ji han, è ɖú we bɔ è sɔ́ kɛn tɔn, è bló nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ dó dó awǎjijɛ nú yě ná. Hǔn nɔ ɔ́ é ná sinkɔn yě mɛ e nɔ nukɔn tɔn tɔn gbɔn bó ɖu ajɔ, vǐ yě ɖésú titewungbe bɔ è lɔ̌ nyi jǐ. Mɛ ɖaxó e mɔ mi ɖe ɖo fínɛ́ din é, nɔví Jean Marie Mpo, é tínmɛ ɖɔ lé gbɛ̌ta émítɔn é wɛ ɖu, ɖɔ fí e mí lɛ́ɛ sín xwé ɖe ɔ́, é nyí xwé ɖé bɔ vǐ e nyí tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ mí ɖésú ɔ́ mí nɔ hɛn ɖe din. Hǔn ajɔ e è ɖu e víví nú mì tito mɛ ɔ́ lé é nyɔ́ ɖésú titewungbe tlóló ɔ́, è kún ɖi nǔ ná ó, lɔ ɖo nukɔn yi mɛ ɔ́ lé, amɔ̌ nɔ lé jɔ nǔ wɛ, nǔɖuɖu wá fínɛ́, avɔ wá fínɛ́, nǔ e è sixú sɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ bó dó alɔ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ná é ɔ́, yě bló. Mɔ̌ jɛ́n mɛ e ɖo nǔ ɖa wɛ bɔ è ɖo ɖuɖu wɛ kan élɔ́ mɛ din é, Delphin, e ɖo Canal Olympia xóxó ɔ́ fínɛ́ ɖo nǔ ɖa wɛ sín gbɛ̌ta lɔ wá bó hɛn nǔɖuɖu wá nú vǐ lɛ́ɛ ɖo yɛ kan ɖokpó énɛ́ mɛ. Yě tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ lě e è ɖo yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɔ́ wǎn yí fɔ ɖe sɛ́ dó yě gɔ̌n wɛ ɔ́, émí ɖésú ɔ́ lé nǔ e ɖa wɛ mɛ ɖaxó Valentin ɖe, bɔ mɛ bǐ ɖo ɖuɖu wɛ din ɖo Canal Olympia xóxó ɔ́ fínɛ́ lé. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lé tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví lɛ́ɛ sín takún mɛ wɛ, lě dó wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ hán bónú yě ɖésú wɛ è nǎ dó alɔ jí é nɛ́. Hǔn yě ɖu xwe ɔ́ ɖo fínɛ́, bɔ lě e jɛ xá gbɔn xwekpéxwenu ɖɔhun é ɔ́ ɖo tántɔngɔ́ wɛ nɛ́, yě ɖu nǔkíkó awǎjijɛ tɔn ɖo fínɛ́, xomɛ hun yě. Mɔ̌ jɛ́n hansinɔ lɛ́ɛ wá bó xo nǔ bó jɛ awǎ bó dó wǔsyɛ́n lanmɛ nú yě, dó awǎjijɛ nú yě bɔ nya xomɛ hun yě ɖésú titewungbe, bɔ wǎn yí e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é sɔ́ anyǐ ɖɔ mɛ jlé, súnnu kpódó nyɔ̌nu kpán tɛ́ntin kɛ́ɖɛ́ wɛ é ná nɔ nɔ ǎ nɛ́. Wǎn yíyí ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ nɔ́ sɔ́ bó ná nɔ má kpódó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ kpó, ɖo tají ɔ́, ényí yɔkpɔ́vú e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ma sɔ́ ɖó mɛɖé ǎ, abǐ tɔ́cyɔ́ví nɔcyɔ́ví é wɛ yě nyí ɔ́, hǔn è nǎ nɔ́ sɔ́ wǎn yíyí mɔ̌hunkɔtɔn bó ná nɔ ɖe afɔ tɔn sɛ́ dó yɔkpɔ́vú vovo mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ gɔ́n. Énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n lobɔ Aklúnɔ Gbɛɖotɔ́ fɛ́nú ɖé ɖ'é mɛ ɔ́, è nɔ mɔ yí ɖo fínɛ́. Hǔn xomɛhunhun ɖésú wɛ nyí bɔ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn é bló nǔwiwa énɛ́ ɔ́ bó dó dó awǎjijɛ lanmɛ nú yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɖo fínɛ́, bɔ mǐ yi dotɔ́ nú bó tɔ́n nyitɔ́ mɛ jlé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Bɔ énɛ́ ɔ́ jí é jɛ́n mǐ ka ná nɔ lobo ná lɛ́ ta nú gan élɔ́ mɛ tɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú mi, mi kú dó gbejínɔ nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ. Fɔngbe gan xo ɖěvo, nú Aklúnɔ Gbɛɖotɔ́ ma wa jɛ́n wɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ nyí kpíkpétɔ́. É yi sɔ taátagbe.